केतना मजा आवती बा। त हेलो बहिनी लोगन, सोचती होबू कि आज बड़की जीजी कवन नया आइटम खाती बाटीनी। हे बहिनी, ई कवनो नया आइटम नाई बाटे, ई बहुत पुराना आइटम है। ई तूत है, तूत। खट्टा मीठा खइले के बाद त मजा आवेले, का बताई, एकदम पूरा मजा आ जाले, एकदम पूरा स्वाद पे स्वाद दे देले। हमें त बहिनी लोगन मिल जाले, त हम उ नजारा लड़ा लड़ाई अपने ही तुतिया से खाईले कि का बतइबे करी तोहार लोगन की। कुल चीज भुलाइ जाइला। हमें कुल चीज में सब हिस्सा बटाई ले, हम दई देबे, केतनो मेवा मिश्री रही दई देबे, लेकिन तूत में हमसे केहू हिस्सा न बटावे। एक मिनट रुका दीदी बहिनी लोगन, मेवा मिश्री से याद आयल, हमरे झिनकुआ पापा बहिनी लोगन परदेश से अवैया बाटे घरे। लेवा फोनवा घुमाए दे, टिनटिनाए दे, उनके के घंटिया बजाए दे, उनके कनवा के खबरिया डारि दे कि हमरे अंदरवा कमजोरी होई गई बा बन्ने। तनी ये झिनकुआ के पापा काजू, किशमिश, बादाम, गरी, छहाड़ा लेले आएँ। अच्छा रुक जा, पहिले फोनवा मिलाई तब तोहरा लोगन के बतावत हई। हेलो, हाँ झिनकुआ पापा, कहिया आवत बाटा परदेस से घरे? अच्छा, 4-5 दिन में? ठीक है, ठीक है, हमार झिनकुआ पापा। देखा, हमार मेवा मिश्री खतम होइ गल बा घर में से। आज महीनन से खतम भयल बा झिनकुआ पापा। एतनी बेर नाई पीस के पियत बाटी गरिया, छहाड़वा, कजुआ, बदामवा। कमजोरी हमरे देहिया में महसूस होती बाय। खड़ा होइले चक्कर घुमटाया वाला, रहिया चलीले अन्हराई जाइले, हमरे कुछ लौकबे नाई करे झिनकुआ पापा, कमजोरी के मारे। का रे मोटकनवा, अक्को दाई त हमार हाल चाली नाई पूछ सकती, अक्को दाई जे हमार हाल चाली पूछ। खाली ऊ काजू, बादाम, छहाड़ा क फरमाइश करे खातिर फोन करैली, हमरे केन हाल चाल पूछे खातिर अक्को दाई नाई। अरे हमार बहिनी, दीदी, बाबू, भैया लोगन, हे देखि ला मोटकी भैंसिया हथिनंदनवा की, यहू के कमजोरी धैले बाय। बतावा, दुब्बर पातर पतैया से देह हमनेन के, कमजोरी त हमनेन के रहइ के चाही। बतावा, तबला यस कै बाय, हमने जैसन मेहरारू के चीरी दा त मोटकी में दुई मेहरारू बनी जइहें, इहो कमजोरी है। अवरी बड़की जीजी का लइके बैठल हैन खाए यतना कुल्ले? हाँ, हाँ, झिनकुआ पापा, हम बुझि गइनी, बुझि गइनी झिनकुआ पापा, तू काहे नाई सहरवा से लेवत बाटा। हाँ, हाँ, तू भेजवइबा नाई, तू सथवा में लइके अइबा। इतने दिन से कहत कहत हमारो गला सुखाई गल, मुँह पिराए लगल, लेकिन नाई भेजवउला। कहली भेजवाइ द्या, केहू से भेजवाइ द्या। तू तो अपने चलाकी में रहल्या कि जब कमाई के चलबो त सथवा में लइके चलबो त महूँ पीस पीस पियबो, तोहरे अवरो कमजोरिया होई को झिनकुआ पापा। का रे मोटकनवा भैंसिया, बता, तोरे कमजोरी है रे? बता। दुब्बर पातर हम, आ दिन भर खटनी करीला हम, त हमरे कमजोरिया नाई बा, तोके बैठी बैठी खैले क कमजोरी धई लेली बा। नजराइ के धई दिहा झिनकुआ पापा, नजराइ के धई दिहा। का करबा, जब घरे के मनई नाई देखे मंगते हमार मोटाई भोगाई, त का करबा, बहरवा के मनैया कैसे देखे मंगिहैं? का हो हमार बड़की जीजी, केसे बतियावती हऊ? बड़ऊ जने हैं का फोनवा में? हाँ रे दखिनहिया, तोर बड़ऊ जने बाटे, बड़ा मयगर मनई बाटे। उधर से फोन त नाई कर सकते जब तक हम इधर से फोन नाई मिलाई। अरे का बताई उन्हें हम। का हो हमार दखिन्हो जीजी, तू कब का आई हो बड़की जीजी के दुअरवा पे? आ का मुँह बाई के ताकत हउ बड़की जीजी के, जैसे मालूम पड़त बड़की जीजी के देखा ही नाई तू हऊ। जा ए हमार ललका बहिनी, तू अगर कुल चीजवा देखि लेतू न, त ऐसे पूछबे नाई करतू, ऐसे कहबे नाई करतू। बड़की जीजी के हथवा में नाई देखत बाटू अगवा काव काव बा? देखा, करिया करिया काव हवा, अबहिन हम नाई देखे रहली आज तक। का बताई जा दखिन्हो जीजी, अब बड़की जीजी हम सब जन से चोरी चोरी करे लगलिन, पता न कौन कौन चाइनीज चीज मंगाई के खाती बाटिन अकेले अकेले। चली, जब तक बड़की जीजी फोनवा बतियाती, तब तक जुटि पड़ी, छोरि के खाए न जाई हाली हाली। जाए दा ललका बहिनी, का ई नाई नीक आदती बाय, एकदम नीक आदती नाई बा। जब बड़की जीजी की नाई इच्छा लेती हमने के देवे के, त काहे लेई, जाए दा, न लेवे जाई। ठीक है, अच्छा झिनकुआ पापा, ठीक है, ठीक है, रखा। लेकिन देखा, भुलाया मत, काजू बादाम तनी सयार लइ लिहा, आ छहाड़ो सयार लइ, पनियो पिए के लागाला, पीस के पियहू के, लेकिन त पनियो पिए के। का हो हमार दखिन्हो जीजी, बड़की जीजी के लड़िका होइया है का? बड़की जीजी सोंठ बेसहनी मांगत ही बड़कू जन से। जा ए हमार ललका बहिनी, बड़की जीजी की ऐसा मत जाने जन, बड़की जीजी के देहिया देखी ला त कहिला, भाई, बड़की जीजी मोटाई के भैंसी हथिनंदनवा होई गई रही। ए ललका बहिनी, बड़की जीजी अपने देहिया के बड़ा जतन करैनी, उनके घर से कहियो काजू बादाम नाई ओराए पवते। उहे खाली बड़की जीजी काजू, बादाम, गरी, छहाड़ा पीस के मुनक्का खाईनी, पियैनी, सोंठ बेसहनी। का रे मोटकनवा, 40-50 रोटी बिगड़ली सबेरे से कि कै रोटी खैली, बताओ? हे झिनकुआ पापा, रख दा फोनवा। जब कहे तू मजाक करे के ढंग नाई है तो मजाक मत कैल करा। का रे मोटकी भैंसिया बुजरी, नहीं त हम तोसे मजाक करब रे? त हम तोसे मजाक करब हथिनंदनवा भैंसिया से? काहे, कौनो ऐश्वर्या राय बाटी, तोसे मजाक करी? ए झिनकुआ पापा, देखा, बहुत उल्टा बोलत बाटा। फोनवा रख दिया, नहीं जाने है ना, फोनवा सीरियल और हंस कुछ आई जाई, त फिर बतियाया वहीं। ठीक, अच्छा मोटकनवा, रखत बाटी, रखत बाटी। मोटकनवा, के तोसे जीति पवले बा, त अपने नंगई प उतारू होई जाली। ई हमार बड़की जीजी, ई का खाती हऊ हमार बड़की जीजी? अरे कहाँ मिला ला? बजरिया मार्केटवा में त नाहीं मिलत, ई कवन चीज है? इतना नीक लागत देखे में, खइले में कितना नीक लागी। आई गइनी मौसी काटो ले ले नानी, नहीं ते सूंघत सूंघत पिछियावले रही है, पिछियाए रही है, जैसे लगल हमरे देह में सीरा पोतल रहा ले, मधुमक्खी है, इनो सूंघत सूंघत भिनभिनात भिनभिनात आई जानी। ए हमार बड़की जीजी, काहे नाई बतौरू? देख देख के हमार बड़की जीजी मुँह में पानी बटुरत बाए। ए हमार बड़की जीजी, अकठी हमनहू के अकठी चीखन देतू। ए ललकी दखिनैया, मानत है तोने ने हमार साखी सहेली बाटा, तोने ने हमार हितवा मितवा बाटा, लेकिन तो बताई देती भावाई, ये में सन केहू के नाई देब, हम अकेले खाबे। अरे ए हमार बड़की जीजी, अढ़ैया पसेरी नाई खाए के हमने मांगत बाटी, अकठी चीखे के मांगत है, टेस्ट करे के मांगत बाटी, कैसन लागल एकर सवादवा, वही हिसाब से बड़की जीजी तब हमनो खरीदब। जा रानी मोरी, अपने गाँव में पिछुआरवा बगैचवा में चली जा, ओमे तो देश के फरल बा, एकदम झुझुनी लग के फरल बा, कौन जरूरी पैसा कीने के, कीने के। का रे अम्मा, का ललका चाची, का देख के बड़की अम्मा का लार चुआवत है या लोगन ने? नजर आए ना थे लोगन हमें, अम्मा का पेटवा घुड़घुड़ाए लगी, आवाज करी हमें बड़की अम्मा का पेटवा। का बताई हमार ललका बहिनी, अगर ऐसन भगवान बेटवा दे देने तो दुश्मनी के कौनो जरूरत ही ना है। दुश्मन खोजे ही कि नाई बा, घर में दुश्मन तैयार है। हमारे बड़के बेटवा के देख लेबू ललका बहिनी, आ देखे तो होबे करबो, एकदम गऊ जाने गऊ, ई एक जबान नाई बोली सकत। ई तो अब्बे से के बियाहे के लूटी धारे लगल हमसे झगड़ा लड़ाई करे। का बताई हमार ललका बहिनी, एक एक दाई शक होवे लगल, शक होवे लगल कि हमारे बेटवा बा कि कौनो और के बेटवा बा गौवा गड़वा मन के। जी आई हमार बड़की जीजी, काहे अपने आप के गाली देती बाटू? आ नाई तू जानत बाटू का जगह गई रहलू है, वही के बा लइका बाई। ए हमार बड़की जीजी, का तू खाती बाटू चोरी चोरी? आ हमें के नाई चिखावती हो, ढेर रंग लगावती हो, ढेर ऐंठन मारती हो। का रे ललकी दखिनी, तोहने का कहत बाटे? तेरे बारे में कुछ सुनाइए समझ है में नाई, मतलब कुछ ना समझ में आवत बा। आ हो हमार बड़की जीजी, गठले के चक्कर में सुनाई कहाँ से देई? एकदम देखत बाटी धाय चूसत बाटू, जैसे मछरी फेल कई दिहे बाटू से धरी के। जय हमारे अम्मा ललका चाची, ई देख के तोहन लोगन छटपटियाती हो? ई जो बड़की अम्मा खाती है, ई तो जंगलवा में से तुतिया पेड़वा पर से ले आल बाटे, तुतिया फरई तूत, तूत है ललका चाची, बड़की अम्मा। ए, तूत का होले, तूत? हे बड़की जीजी, चिखा दे, चिखा दे, हमार बड़की जीजी, नाई चिखैबू बने। जान लिया, अबे शराफत से कहत बाटी, इज्जत से। जाए हमार बच्चा, तोहर लोगन कहले होत त रहिया मन से तोड़ के ही थैलिया में धैले आयल होइत। के खाई बुढ़वा ठेलवा के थैलिया मन का, हाथवा मन का? एको पैसा सर सफाई नहीं रखत बुढ़वा, जाए दे तू। जाए हमारे अम्मा ललका चाची, ताला उनकी पीट गई, बोले कि चाहिए हमारे यहाँ चीज खाए, मन कहत बा, रुक जा, एक मिनट में हम गईले लेके आईली, रुक जा, रुक ले, जाया मत कर तू। अब बाटो नहीं अम्मा ललका चाची खुश, खा लिया। यह हमार बेटवा बहिनी लोगन इतना नीक चीज, इतना नीक चीज हमें कहियो ना लाई के तोड़ के देला। आई बड़की जिज्जी के रोज लाई लाई देला, खूब गठती बाटिन। हमारी बहिनी लोगन यह समझिया में मत भाई, लाल लाल पाक करिया करिया खइले के बाद तो एकदम खाली खून में बढ़ाई देहिया में। अब ऐसे बहिनी लोगन कमजोरी बाटे देहिया में, खाए ले ताकती आ जाई। ए कलुआ बाबू, आया रोज हमें लाई लाई तोड़ के देवल करे एतना एतना। ए हमरे तीनों बहुरानी लोगन, अकेले अकेले खाबा? आई बुढ़वो ओर एक दाई नजरिया फेरी द्या, बुढ़वो के तनिकी देखि ल्या। जा ए बुढ़ऊ बाबा, जहाँ बाटा तनी शांत रहा। पहिले बार मेवा पवले बाटी, मेवा फी में बत्ती पाए बाटी, जान लिया। अबे ना तक नाई कहियो खाए पिए रहनी है। करे ये हमार तीन बहुरिया, जाई बला लाई काय अपने मेहररुआ के, उहो अब चीख लिए, ई का चीज बाय, तुतिया त लौकत बाय। इहे बहिनी लोगन, इहे बहिनी लोगन, हमरे अठी बुढ़वा सुढ़वा बाय। आपन ती आपन जुगाड़ करी, आ अपने बुढ़ियो के लगा लो, हिमे जुगड़ी आवे। अबे शांत मार के बैठल ना बुढ़ऊ, अब जब हमने से खइले से बची, तब अपना खाए चाहे अपने बुढ़ैया के ले जाई दीहा। ए हमरे बुढ़ऊ दादा, तू चिंता काहे करत बाटे? एक कलुआ के रहले, अपने पोतवा के रहले, अब्बा हमरे 2 मिनट का काम बा, गईनी आ तोड़ के फट से लईनी। ठीक है कल्लू बाबू, जा, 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 जल्दी से तोड़ के ले आवा, हम ले चलब अपने बुढ़िया के सरप्राइज देबी। ए ललकी दखिनैया, तोने से नाई खवाए तो ले आवा दे, हम लाई के दे दिया। ए हमार बड़की जीजी, खवाई काहे नाई, खवाई काहे ना? खवात त बा, का एक दाई कुल डार लेई का मुँह में हमार बड़की जीजी, ऐसे बतियावती बाटू? मजा आवत है, मजा आवत है ना ललका बहिनी? आज तक तो हमने कहियो के देखले ना रहली अपने निगाह से। हम तो सोची चाइनीज कौनो चीज बड़की जीजी खात बाटिन चुपे चुपे मंगाई के, लेकिन तब जाए के जनली तूत है तूत। जाए द हमार दखिना जीजी, हमने से का खाइले से मतलब है कि दुनियादारी से मतलब बाटे? खा ले, चला यहाँ से निकल ले अपन पतली गली पकड़ के। सास पतोह बेटवा चाहे जना करे झगड़ा, लड़ाई मार झगड़ा करे। कल्लू जी तोड़े अपने हाथे में मिठाई डाल डाल करे, ये तूत है। हाँ दोस्तों, आज का कार्टून कॉमेडी वीडियो यहीं तक था। आगे का कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हमारे चैनल का नाम है दीदी कार्टून ऑफिसर। और हाँ दोस्तों, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। और हमारी कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।